Chingde pukmyonra tangzo longhaoge, ana chiyome KBC Lhaovo Chamdong Phao Committee kyo, chi omung, Longtongche moge paome, moge ngore mobigra akyo ngaine, anane nganao, moge ngore dam, mochum yu kalango. Ana nganao chara salore guge galang. Chara salore nganao alap bago ngainawa. Chara salo a monga taru ngaira. Chara salore myayu yepin kyome chira ngaira. Amo yanga tayao we tayao, taokhuk we taokhuk, cho chikuk lo, cho phuk cho myo lo, chara mo we mong yanga, weng zora thongli jora. Alo a, chara mo a nganao, samwe me, machi make, macho make ra, zekuk tajare ngaira. Anane nganao, mo e ting yang tang, Longtongche re, mo zong lo galango. Che moge ngome, songge nganao, myone rua, ong gara ngai ze ngaira. A, o, gainge ra, ong gara nganao, lo myora. Among yanga chashai me a, thapmyo ngaira. Thapmyo galong a nganao thokge ra thoe jo, nyao myoge re, ngaira. Along ana, mamik re nge kyo nuk ra o. Mo a tong zo ge chi ra, zai ta ja ngai ra. Mo re myayu kyo me chi ba a ko. Kane wa gao me, ta ja ja pwe ne ngai long, mo thong a ko. Talang dang nge kyo nuk ra. Mo a tong zo ge chi ra, zai ta ja ngai ra. Mo re myayu kyo me chi ba a ko. Kane wa gao me, ta ja ja pwe ne ngai long, mo thong a ko. Talang dang nge kyo nuk ra. Mo a tong zo ge chi ra, zai ta ja ngai ra. Mo re myayu kyo me chi ba a ko. Kane wa gao me ta ja ja pwe ne ngai long, mo thong a ko. A gu me, nganao yu ne rua. Mo re myayu kyo me chi ba a ko gara dong jing re yu galang. Chara dong jing. Mo re myayu kyo me chi ba a ko gara me, mo gara jo, tam lo yu galang. Mo gara me, mo, ong, a kyo kyo lo ra ngai ra. Nge kyo no ra. Mo. Mo. Ong. Talang dang nge kyo no ra. Mo. Mo. Ong. A kyo ngai ra. Alo ana nganao, chashai kyo nge zong ra lo, nge zong galang. So nge nge hu no ra. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Talang dang nge kyo no ra. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Talang dang nge kyo no ra. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Alo ana, mo zo ge chong e zong galang. Chong e galang. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Talang dam chong e galang. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Alo ana nganao, taga za, gai nge gu galang. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Talang dam gai nge gu galang. Mo, mo, o, o, mo, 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 o, to, to, to. Ana mo zo ga za chara nge zong gu galang. Ana mo zo ga bing nge zong wa ga lo fang ta talam re dam mo bing lu ra. Chara kyang long kuk me bo ra fang ta he ga ra ngai ra. He ga ra tong che a nga nao. No he, ngo he, ga ru ru. Yong he, ga ru ru. Chayao he, mayao, ga ru ru. He ga re a, talam he talam, tacha he tacha, tayao he tayao cho, cho ta bik ra, tong cho me ke, a chak ra, tong che talam ngai ra. Cha cho nga nao, cho nge u galang, he ga ru ngai ra. A long, ana che, o me dong jing jam re, mo zo ge. Yam sa ong kuk me, thoi ma thuk lo, nge zong u galang. Mo zo ga bing nge wa ga lo, nga nao ta ga za, thoi thuk mo, khai nge u galang. Mao he, mo do o ra. Mo he, tao ma o le. Talang dam, khai nge galang. Mao he, mo do o ra. Mo he, tao ma o le. Talang dam gai nge gu galang. Mao he, mo do o ra. Mo he, tao ma o le. A lo ana cha cho, mo zo ga za, thoi thuk mung ya nga dam, nge zong gu galang. Ana mo ge ngo re bing mo wa kyo ngai ra, a mung ya nga mo zong ngo kyo dam lo gu galang. Ana mo zong ngo me a so ta re shi gu galang. A so ta me, a zhen me tong che tao ra, a kuk me tong che cham re, lang kung mo nge a ga ru ngai ra. A long a, a zhen me tong che, ong, tao, mo, ga, che, tao ra a kuk me, tong che cham re, cha tao lang kung hu do ru e ta kyo cho mung dam, lang kung piang ge galang. A so ta re bing wa ga lo ana, a so shik dam gu galang. O me lo kao nge lo yo tong cho do gu ru e ta kyo, tao ra tong che re cho gu mung nge a ga ru ngai ra. A long a cha tao tao ga ru e, o me tao ga ru, tao mung ya myo e cho gu do wa. A mung ya ana, mo zo ge, cho mung ya nga, tao ru e tao ru da, myo e cho gu lo galang. Bing wa ga lo ana, a so sam kyo dam lo gu galang. A so sam me, lo tong yao tong ya nge a, ga ru ngai ra. A long cha tao lo tong yao me, ong ga re, mong ga re bo ra. Ong ga re, mong ga re cho nga nao, cha tao lo tong yao, nyang tong mung ya nga, nyang piang ge galang. Bing wa lo ana, a so bik kyo dam gu galang. O me tong che cham re gai tong mo nge a, ga ru ngai ra. A long a cha tao kha kyo gai tong ne i. Nga nao bik do ra, ta e ma cha cho ra. A long a a tong me a, ong, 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 ao, ao, ao ga ru ngai ra, cha cham re, cha ra kyang long kuk me, nyang tong piang ge galang. Bing wa ga lo ana, cha tao a so ngo re dam lo gu galang. A so ngo me, tong cho me bo ra tong che cham re, ching yu mung sa lo mang re tong ya nge a, ga ru ngai ra. A long a tong cho me, pe nang cham bo i ga lo. A, ma, o, tha myo, da, tha ga, a cham bo ra. A long a, a cham re yong mung ya nga, o me sa lo cham re gu ya, kyang kum kuk me, nyang tong piang ge galang. Ana nga nao, long tong che mo ge bao me, mo ge ngo re mo bik ra a kyo a, cha tao bing wa kyo ngai ra, alap bam re ke jeju so wa o.